Mi kúdó hwemɛ sia, mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Mǐ ɖo azǎn e nyí axɔ́súzángbe ɔ́, bɔ é nyí azǎn 10gɔ́ liasun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn, bɔ nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ko ɖó afɔ jí bó sɔ́ hán fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Xóta lɛ́ɛ ɔ́ ɖě ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, é fán hwɛ̌n kpó ɖaxó ɖé káká lobo yi to e nɔ dó yovógbe jí lɛ́ɛ é. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te bɔ é nyí akɔjɔkplé ɖé, é nyí alɛnu ɖé bɔ yě mɛ to e nɔ dó zojagěgbe lɛ́ɛ yě to bɔ è ylɔ́ ɖɔ Alliance Francophone de Handball. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è zán gete bɔ mɛɖaxó Sidikou Karimou é wɛ è sɔ́ bɔ é ná nɔ nu ná. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Sénat ɔ́, sɔ́ yě hɔn wá yi é ɖo ali tɔn nu ɔ́, éyɛ́ ɔ́ sɔ́mi sɔ́mi tɛnmɛ tɛnmɛ mǐ bló wá yi ɖo sun e mǐ dó gǔdo lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, sinkɔn e tɔ́n sín mɛ ɔ́, sinkɔn énɛ́ ɔ́ jí wɛ è nǎ gǒ dó din, bɔ mɛ e nyí slátágán, kɔ́mɛgán, gletoxogán mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sɔ́ yě, bɔ lě e è nǎ bló gbɔn ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ, toxóɖɔgbɛ́ta UP le Renouveau kpódó Bloc Républicain kpó ɔ́, yě dó zǒgbé jí, bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná gɔ́ nú éyɛ́ lɛ́ɛ e un ɖɔ xó tɔn nú mi din é, bɔ mǐ ná gba jɛ mɛ tɔn. Mi bló miɖée ɖó. Doo nú mi sia, mi lɛ́ kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖɛ̌mɛnúgbasá é wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi, ɖó éhɔ́nmɛ e nyí axɔ́súzángbe liasun ɔ́ sín azǎn tɔn 10gɔ́ gbe ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ ɖo kplé ɖé bɔ Joseph Djogbénou ɖɛ̌mɛnúgán é ɔ́, é wɛ ylɔ́ yě dó kplé mɔ̌hunkɔtɔn wú. Lo ɔ́, cóbɔ yě ná jɛ azɔ̌ wú lobo gbɛ kan d'é nu bó ɖidó ɔ́, Joseph Djogbénou é sɔ́ xó ɖé lobo ɖɔ nú yě. Xó tɛ́ wɛ a jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé kɔnu e nyí Sénat tɔn é, é nyí Sénat e nɔ to sɔ́mi sɔ́mi ǎ é. Ma tunwun Sénat ná zán gete e mɛxó mɛxó lɛ́ɛ ná nɔ mɛ a? Hǔn Sénat énɛ́ ɔ́ din ɔ́, Joseph Djogbénou tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e è cyán bɔ yě ná sixú jínjɔ́n Sénat énɛ́ ɔ́ sín agbasá lɛ́ɛ é ɔ́, Nicéphore Dieudonné Soglo, togán xóxó énɛ́ ɔ́ wɛ nyí mɛxó nú yě mɛ bǐ xwíí. Hǔn é wlán wěma lobo sɔ́ sɛ́ dó togán sísí jɛxá Romuald Wadagni. É wlán wěma sɛ́ dó Romuald Wadagni, Romuald Wadagni wá sɔ́ sɛ́ dó ɖɛ̌mɛnúgbasá, bɔ Joseph Djogbénou e nyí ɖɛ̌mɛnúgán é ɔ́, ée è kplé éhɔ́nmɛ é ɔ́, é sɔ́ xó ɔ́ lobo xa nú yě bó ɖo tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Nicéphore Dieudonné Soglo é wlán wěma sɛ́ dó mɔ̌ nǔgbó, bɔ wěma ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ lé yě mɛ e nyí mɛ bɔ è cyán bɔ yě ná xo do zán ɖé din ɖo Sénat e ná zán gete ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖɔ è nǎ sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo sun e mɛ mǐ ɖe din bɔ é nyí liasun xwe élɔ́ mɛ tɔn sín azǎn tɔn 30gɔ́ ɔ́ gbe ɖé jí. Hǔn Sénat e xó ɖɔ mǐ ɖe bɔ Sénat ná zán gete, Sénat ná zán gete to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, è nǎ sɔ́ yě ɖokpó ɖokpó sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo liasun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 30gɔ́ ɔ́ gbe. Joseph Djogbénou é xa xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo ɖɛ̌mɛnúgun ɔ́ sín nukɔn égbé nú ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí e wá kplé mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ é, bó ka tínmɛ ɖɔ mɛ jlé émi ɖo ɖiɖɔ sɛ́ dó togán ɖɔ adoxo kún ɖe mɛ. Titomɛ e è nǎ bló lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ bló bǐ xwíí ɔ́, nǔwiwa ná jɛ hǔn gbe bó jɛ gan gbe. Émi ka byɔ́ ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ lé yě ní ɖo tó jí, é byɔ́ gbɔn ɖě jɛ́n wɛ nyí bɔ émi ná ɖɔ sɛ́ dó yě ɔ́, yě ná lɛ́ nyí sisetɔ́, ɖɔ nǔxodónǔ ɖokpó e lě kún ná tɔ́n ɖ'é mɛ ó ɖé jí. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, ɖokpó e ka ɖɔ nǔɖé ǎ. Lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín ali nu wɛ mǐ ná yi, ɖó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é fán hwɛ̌n kpó ɖaxó ɖé. Ma tunwun ɖɔ mɛ jlé gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ mɛɖaxó Sidikou Karimou é ɖe nu é ɔ́, é ɖo nǔ gěgé bló wɛ, bɔ akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ lɔ̌nyijǐfɔ́nkan ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖésú, ɖó nyɔ̌ wa mɛɖaxó ɔ́ tɔn wú, bɔ é zɔ́n lɔ káká din bɔ è lɛ́ sɔ́ gbɛ̌ta ɖaxó ɖokpó ɖ'ayǐ. Gbɛ̌ta e è sɔ́ ɖ'ayǐ ɖo fínɛ́ din é ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Alliance Francophone de Handball. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e è sɔ́ ɖ'ayǐ é ɔ́, mɛɖaxó Sidikou Karimou é wɛ è lɛ́ vɔ́ sɔ́ sɛ́ dó nu, ɖó é nyí hwɛ̌nkpó ɖaxó ɖé, bɔ jijɔ kɔndókpɔ́ énɛ́ ɔ́ dó wa nǔ tɔn, ée mɛɖaxó Sidikou Karimou ná nɔ nu é ɔ́, é nyí nǔ ɖaxó ɖokpó bɔ è sɔ́ ɖó te, bɔ liasun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 7gɔ́ ɔ́ gbe wɛ è bló nǔ élɔ́ ɖo xwé ɔ́ xwé. To ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n wɛ ka nɔ kpɔ́ lobo ɖó linlin énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi: Benɛ́ɛ to mǐtɔn, Mauritanie sín to ɔ́, Maroc sín to ɔ́, Congo sín to ɔ́ kpódó Yovó sín to ɔ́ kpó, yě mɛ bǐ xwíí wɛ nɔ kpɔ́. Yě ká nɔ kpɔ́ bó ɖó linlin ɔ́ bɔ é zán gete ɔ́, mɛɖaxó Sidikou Karimou é wɛ è sɔ́ ɖó nu ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, é wɛ nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nǔ dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí, é jɛ́n ka lɛ́ vɔ́ nɔ nɔ Alliance énɛ́ ɔ́ nu ɖé jí. Alɛnu ɖé wɛ nyí bɔ è sɔ́ ɖó te, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bónú yě mɛ to e nɔ vɛ́ dó zojagěgbe lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nɔ kpɔ́ bɔ bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɔ́ é ná sixú ɖó nukɔn yi ɖé jí. Hǔn nyɔ̌ wa tɔn, nǔ e nɔ sixú to tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é zɔ́n din ká Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ din é fán hwɛ̌n kpó ɖo lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín ali nu, ɖo tají ɔ́, bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, bɔ é nyí linlin mɛɖaxó Sidikou Karimou tɔn bɔ é sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ mɛɖaxó e nyí gǎn nú gbɛ̌ta ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn e nyí kplékplé lɔ̌nyijǐfɔ́nkan lɛ́ɛ tɔn ɖo yě mɛ to e nɔ dó zojagěgbe lɛ́ɛ ɔ́, é xo zo dó nǔnywɛ́ wlí ɖaxó é nɔ mɛ jlé nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bó ná kɔn yě mɛ e nɔ ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu lɛ́ɛ bǐ xwíí dó kpɔ́, bɔ káká bɔ yě mɛ e nɔ nyí to bó nɔ dó zojagěgbe bó nɔ xo bɔ̌lu alɔsɔ́xo lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ bǐ xwíí ná nɔ kpɔ́ ɖo linlin ɖokpó ɔ́ mɛ, bó ná wa nǔ dó kpɔ́, nukɔnyiyi ná sixú tíin. È nǎ to nǔ káká lobɔ akɔjɔkplé gbɛ̌ta élɔ́ e è blǒ din é, alɛnu gbɛ̌ta élɔ́ e è blǒ din é, kpɔ́nínɔ gbɛ̌ta élɔ́ e è blǒ din é ɔ́, é ná sixú fán hwɛ̌n kpó d'é jí, bɔ nǔ e xó ɖɔ ɖe din bɔ é ka zán gete bɔ è blǒ é ɔ́, é lín dǐn ǎ lɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ gɔnu ɖaxó e xó un ɖɔ nú mi din bɔ é nyí gbɛ ɔ́ tɔn bó nɔ kpé nǔ dó lɔ̌nyijǐfɔ́nkan tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ wú é, kpódó akpá e xwé e nɔ ɖɔ nǔ dó to e lɛ́lɛ̌ dó mǐ klénklén lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín ali nu ɔ́ bǐ xwíí wɛ nɔ kpɔ́. Fí e ɖɔ ɖe din é ɔ́, jǐgɔn dɔ̌n wɛ è jínjɔ́n, bɔ yě to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná sixú hun bǐ dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ, bó sɔ́ titomɛ ɖé ɖ'ayǐ, ɖó titomɛ ɖé tíin bó ko ɖo fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ sport et étude. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́ jí wɛ è gǒ dó bó sɔ́ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́ bɔ mɛɖaxó Sidikou Karimou é nyí gǎn ná. Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ bló é, nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí e è nǎ sixú bló é, ɖě e è nǎ bló gbɔn mɛ e tunwun tawun ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu é ɔ́, è nǎ dó alɔ yě bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú yě, yi kpó wǎ kpó yě mɛ e nɔ bló lɔ̌nyijǐfɔ́nkan ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu bǐ xwíí tɔn, ɖě e è nǎ bló gbɔn é ná má yě hézéhézé, bɔ yě mɛ e ɖo lɔ̌nyijǐfɔ́nkan énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ná tunwun nǔ ɖěvo d'é jí, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te. Alliance francophone de handball ɔ́, é jínjɔ́n Espagne sín tomɛ ɖo yovótomɛ dɔ̌n, bó ka ná wa azɔ̌ káká bó ná glɔ́ ada gbɔn to e nɔ dó zojagégbe lɛ́ɛ bǐ xwí sín ali nu. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí, CENA wɛ mǐ ná yi, mɛ ce lɛ́ɛ mi. CENA élɔ́ din ɔ́, ée nɔ kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi sín xó ɔ́ é ɖíe. CENA ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, sɔ e hɔn wá yi ɔ́, è sɔ́ gbeta ɖé bó sɔ́ ɖó te, bɔ nɔ Laurentine Adossou Davo wɛ dó alɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, lé bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ mǐ yi gǔdo sɔ́mi sɔ́mi tɛnmɛ tɛnmɛ e mǐ bló wɛ, ɖo tají ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi e nyí dokɔ tɔn bɔ mǐ nɔ sɔ́ e nyí tokpɔnlagán, tokpɔnlavígán kpódó kɔ́mɛgán kpó ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́, lé cóbónú è nǎ ɖe gbeta élɔ́ tɔ́n din ɔ́, è gǎn jɛ sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖɔ nǔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ sɛ́n dodó gbasá mǐtɔn xú ɖě dó ɖo sɔ́mi sɔ́mi kpódó titomɛ CENA tɔn sín ali nu wú. È gǒ jɛ sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e wú è lɛ̌ vɔ́ ɖó alɔ bɔ é ɖɔ nǔ dó sɔ́mi sɔ́mi xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí xwe ɛnɛ ɖíe. È lɛ̌ gǒ jɛ sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖɔ nǔ dó sɔ́mi sɔ́mi sín xó wú, yě mɛ e ná sixú kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi xó ɖo CENA sín agbasá, ɖo sɔ́mi sɔ́mi e nyí alǔunsun xwe e mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn 11gɔ́ gbé, è gǒ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí jí. CENA sín agbasá, è gǒ jɛ sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ e blǒ sín yɛkan mɛ ɔ́, nǔɖé tíin bó jɛ ɖo Akplaxwé ɖo tokpɔn Kúfó tɔn mɛ, ɖo Atómɛ sín xá mɛ dɔ̌n, káká bɔ nǔ xó dó nǔ wú kpɛɖé tíin, bɔ Cour suprême wá kɛ nu dó xó mɔ̌hunkɔtɔn wú bó ɖo ɖiɖɔ wɛ. Hǔn è gǎn jɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wú, bó gán jɛ sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖɔ nǔ dó yě mɛ ná kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi sín xó wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, bó ka gán jɛ mɛɖaxó Izou-Dine Ibrahim, e mɛɖaxó Nicolas Luc Aurélien Assogba wá ɖyɔ́, bɔ sɛ́n wɛ ɖɔ nǔ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé wú é, bɔ è lɛ̌ gán jɛ sɔ́mi sɔ́mi sín xó tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ è nɔ wa nǔ xwedó é, bó lɛ́ gán jɛ è sɔ́ wěgbójínɔtɔ́ ɖokpó bɔ é ná nyí gbeɖótɔ́, bɔ nɔ Laurentine Adossou Davo wɛ è sɔ́ ɖo fínɛ́, bɔ sɛ́n wɛ ka ɖɔ nǔ dó ali nɛ́ nu, bɔ sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu wɛ é ná nɔ é. È gǒ jɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí, bó ka gó jɛ nǔ xó dó nǔ wú e tíin ɖo Akplaxwé bɔ un ɖɔ din, bɔ sɔ́ wěma dó gbǎ ɖokpó ɖokpó 17 ɖo fínɛ́, bɔ Cour suprême, xó énɛ́ ɔ́ ɖo ayǐ bɔ è ka ná ɖó gbe tɔn hwe tɔn nu é. È gǒ jɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wú bó sɔ́ gbeta éyɛ́ lɛ́ɛ. Gbeta e è sɔ́ ɔ́, gbeta nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, toxóɖɔgbɛ́ta UP le Renouveau kpódó toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain, toxóɖɔgbɛ́ta we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, din ɔ́, ényí ɖɔ è yi kpɔ́n sinkɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e é tɔ́n sín sɔ́mi sɔ́mi e nyí dokɔ tɔn bɔ mǐ bló wá yi lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nǎ kpɔ́n lě e nǔ nyí gbɔn é. Din ɔ́, CENA ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo gbeɖiɖó élɔ́ mɛ ɖɔ jí lé, mɛ ɖokpó ɖokpó din ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ gletoxogán, slátágán abǐ kɔ́mɛgán ɖo xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ tɛnmɛ tɔn ɖo Benɛ́ sín ayǐkúngban ɔ́ bǐ xwí jí ɖe din. Ɖɔ Union Progressiste le Renouveau ɔ́, lé mɛ e ná sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mì sɔ́ ɖó wěma vo mɛ bó ná sɔ́ sɛ́ dó yě bɔ yě kó tunwun. Toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɖésú ɔ́, fí e ɖó acɛ bɔ ná sɔ́ kɔ́mɛgán, slátágán abǐ gletoxo ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è zɔn dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí. Gbeta atɔngɔ́ ɔ́ ɖo tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, fí e xó e mǐ ɖɔ din bɔ é nyí Akplaxwé ɔ́, nǔ xó dó nǔ kpɛɖé tíin ɖo fínɛ́, hǔn è nǎ nɔ te kpɛɖé. Hǔn fí ɖokpó ɖěvo tíin bó lɛ́ vɔ́ ɖo Agbotavú. Xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, lé è kún má sɔ́ slátágán ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ hwɛ̌ ó ɖe jí, è ní nɔ te ɖó nǔxódó ɖé lɛ́ɛ tíin, bó tíin ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ ɖó gbe tɔn, lě dó wɛ zɔ́n byɔ́ lé xá énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, yě tó nɔ te hwɛ̌ ɖé jí. Amɔ̌, UP le Renouveau ɔ́, yědɛɛ yě ɖó acɛ bó ná sɔ́ kɔ́mɛgán 2919, UP le Renouveau ɔ́ nɛ́ mɛ. É ɖó acɛ bó ná sɔ́ kɔ́mɛgán 2919. Toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́, é ɖó acɛ bó ná sɔ́ kɔ́mɛgán, slátágán abǐ gletoxogán ɖokpó ɖokpó 2376 ɖo Benɛ́ sín ayǐkúngban bǐ xwí jí. Hǔn nɔ Laurentine Adossou Davo e dó alɔ wěma élɔ́ mɛ ɔ́, é dó zǒgbéjí tlílí ɖɔ mɛ jlé, mǐ sɔ́ gbeta lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ bónú è nǐ dó tunwun, bónú mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, è nǐ gɔ́ jɛ gbeta élɔ́ wú, bónú azɔ̌ nyí mɛtɔn é ɔ́, è nǐ nyí wiwatɔ́ hwe tɔn ɖé jí, lě dɔn é zɔ́n mǐ sɔ́ xó élɔ́ dó to jí ɔ́ énɛ́. Hǔn mi se sín CENA sín agbasá dɔ̌n é ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jlé, mi lɔmɔ̌ mi kún ná hwe se ó. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí, é ná nɔ wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu. Nǔgbó wɛ é nyí, tɛ́nkpɔ́n xwe yí fó nu tɔn lɛ́ɛ ko bló, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e dín nú CEP, mɛ e dín nú BEPC, mɛ e dín nú BAC, è ko tunwun, bɔ nya gbɛ kan dó mɛ e kpo bó ná bló lɔ̌n yi jǐ fɔ́n kan wɛ a, nǔɖé ɖé nǔ nyi dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nya gbɛ kan dó nu ɖo sun e mɛ mǐ ɖe din, có sinkɔn e kpo lɛ́ɛ ná wá zɛ hwɛ̌. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, ée mǐ ka mɔ ɖɔ sinkɔn ée BAC ɔ́ tɔn tɔ́n é ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Fulgence Ahwangɔ́nu, éyɛ́ wěɖɛ́xámɛtɔ́ e ɖo wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu. Sinkɔn énɛ́ ɔ́, é ka tɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn a jí ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ dó fɔngbe. Nǔ ɖokpó jɛ́n mɔ ma, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ dín. Un ɖɔ mɔ̌ lɔ, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ dín. Amɔ̌ to díndín énɛ́ lɔ mɛ, mɛ yě lɛ́ɛ dín din, bɔ mɛ yě lɛ́ɛ sín díndín, mi zé ɖó sɔ ɖé ja. Yovó ɖɔ succès immédiat, succès reporté. Un ɖɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ dín. Mɛ yě lɛ́ɛ dín din tlóló din. Mɛ yě lɛ́ɛ tíin bɔ díndín yětɔn, yě zé ɖó sɔ ɖé ja. É bɛ́ ɖɔ nǔ e mɔ nyɔ́ nǔnywɛ́ ɖé, yě ná nywɛ́ adodo, bó ná ɖó yi ɖɔ yě nyí díndíntɔ́. É ma ɖɔ ɖɔ yě jɛ ayǐ, mǐ ma ɖɔ mɔ̌ bló mɛ jɛ ayǐ jijɛ ó. Yě klɛ́n afɔ kpɛɖé kpowun wɛ, yě ná ka dín sɔ ɖé ja. Un dín ná mɛyitɔ́ lɛ́ɛ bǐ ní hɛn ɖó tamɛ ɖɔ vǐ ce, é dín din, ayo vǐ ce, é ná dín sɔ ɖě ja. Ɖó ní linlɛn lɔ to mɔ, tito lɛ́ɛ nɔ gbɔn vo. Série D lɔ mi mɔ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ, yě ma wa azɔ̌n susu. Nǔ wɛ nyí bɔ yě ná gbajɛ mɛ kpɔ́n bó ná kpɔ́n ɖɔ, étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ é to mɔ nyí? Amɔ̌ nǔ ɖé nywɛ́ ɖɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, mi nywɛ́ ɖɔ nǔ ɖé to mɔ ɖě to alɔ mɛ ná yě, lá sɔ mɔ zɔ́n bɔ yě nɔ zé nukún ɖó fí ɖokpó, ayixa yětɔn nɔ to fí lɛ́ɛ bǐ gbɔn. Ní yě ka vɔ zé énɛ́ ɖó gǒdo, mi ná mɔ ɖɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ din, ní yi famille susu mɛ, ɖó nyɛ nɔ wa azɔ̌n gbɔn famille susu mɛ. Mi ná mɔ ɖɔ mɛyitɔ́ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ yí répéter ná vǐ lɛ́ɛ to matière lɛ́ɛ bǐ mɛ. Nyɛ nyɔ́ xwé gbe bɔ é káká bɔ histoire géo nɛ́. Ma ɖɔ histoire géo ma nyɔ́. Histoire géo ná nɔ akplɔ́n leçon xá vǐ lɛ́ɛ. Nǔ ɖé ka nɔ zɔ́n bɔ vǐ ɖokpó nɔ dín wɛ nɛ́ tɛ́? Hwenu ɖě a ná ɖó ná wɔsú bó ná kplɔ́n nǔ wɔsú wɛ ná zɔ́n é ná dín. Ní ɖɔ vǐ mǐtɔn ɖó béquille lɛ́ɛ, étɛ́ nɔ ɖɔ béquille? Professeur ɖé nɔ wá xwé gbe, nyɛ sún ɖé mɔ ɖó yě nɔ ylɔ́ coach ga. Ní ɖɔ é su gba o, vǐ lɛ́ɛ mɔ̌ vɔ́n ɖó temps ɖě ná zé bó kplɔ́n nǔ lɛ́ɛ sú ba. O professeur jɛ́n, ɖě yi ɖě ná wá, ɖě yi ɖě wá, bravo. É dó ya ɖɔ mi ɖó kwɛ́. Amɔ̌ vǐ mǐtɔn ka mɔ vivo bó ná kplɔ́n nǔ e nɔ yi kplɔ́n to azɔ̌mɛ lɔ. Énɛ́ nɔ é nɔ hwe dó vǐ susu. Ní a vɔ kpɔ́n ajó énɛ́ dó gǒdo, nǔ susu tíin, o mɛyitɔ́ lɛ́ɛ aso mɔ ɖó temps ɖo vǐ lɛ́ɛ kɔn. Ní mi gbɛ́ zé vǐ azɔ̌mɛ, bɔ ní a fɔ́n kwɛ́ bó yí maître bó xɔ cahier mɛ nɔ xó fó ayó, mi lɛ́ɛ sú ɖó azɔ̌n mitɔn bó ná wa ga. Kpɔ́ mi ná nɔ mɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ ná dín. Ní yě zé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó kpɔ́, é zɔ́n bɔ vǐ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ díndín yětɔn é mǐ ní zé ɖó sɔ. Amɔ̌ mi ɖó ná gbajɛ mɛ kpɔ́n lɔ. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ vǐ ce ma dín? Tito tɛ́ lɛ́ɛ ná zán, bɔ ní yě ɖɔ yě ná yi xwe ɖé kpɔ́n ɖěvo, ayo vǐ ce ná dín bó ná nɔ nukɔn tɔn tɔn gbɔn. Un ná ɖɔ nǔ dó acɛkpikpa lɔ, ɖó président Talon ɖě wá, mɛ ɔ́ nɔ e zɔ́n bɔ yě nɔ bayi grève. Mǐ lɛ́ɛ génération grève vɛvɛ lɛ́ɛ ɖíe. Yě mlɔ fó ɖě, bó nɔ bayi grève káká jɛ sú ní yě ɖɔ ní azɔ̌mɛ agbɔ̌n ná kpé we. Ɖěe président mǐtɔn Talon wá, é ɖɔ yě ní ɖe énɛ́ lɛ́ɛ sɛn mɛ, bɔ yě ɖe énɛ́ lɛ́ɛ sɛn mɛ. Ɖó président yɔ̌yɔ́ wá din, wɔsú to étɔn ɖɔ bó ɖɔ vǐ lɛ́ɛ yě ná yi azɔ̌mɛ bɔ yě ma wá sú kwɛ́, nyɔ̌nusi lɛ́ɛ nɛ́. Dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ jɛ́n mǐ ná sú kpɔ́n wɔ azɔ̌mɛ yi nǔ wɛ bɔ kpɛɖé kpɛɖé yě ɖo bǐbayi. Un mɔ ɖɔ ké vǐ énɛ́ lɛ́ɛ, atogán mǐtɔn lɛ́ɛ, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ná yi nukɔn, énɛ́ to tají, bɔ yě nɔ bayi yětɔn. Yě ní gɔ́ ná kpɛɖé ná o mɛ̌si lɛ́ɛ, mɛ̌to mǐtɔn lɛ́ɛ, yě ɖɔ ayɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ asú. Yě ní nǔ e dín te, yě ní ná yě kpɛɖé kpɛɖé, ɖó vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sín xó ɖɔ mǐ te. Ní vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ yi nukɔn, mǐ lɛ́ɛ so mǐ ná ɖó fífá. Énɛ́ mɛɖaxó Fulgence Ahwangɔ́nú, sinkɔn tɛnmɛ tɛnmɛ BAC ɔ́ tɔn yɔ lě é mɔ gbɔn énɛ́. Din ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, gbɔjɛhwenu ɖíe è ka ɖe. Nɛ̌ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ è ka ná yi gbɔn kpódó vǐ lɛ́ɛ kpó ɖo gbɔjɛhwenu din? Gbɔjɛhwenu ɔ́ nɛ̌ ka lǒ zán gbɔn cóbɔ wěmaxɔmɛ ɖěvo bɛ́ ají ɔ́? Mɛɖaxó ɔ́ lɛ́ lɛ́ kɔ wá jí. Mǐ to gbɔjɛ́ mɛ. Vǐ lɛ́ɛ mɛ nya ayihún kɛ́lɛ́ wɛ yě ná da, mi jaale. Ɖó ní ɖɔ vǐ ná yi azɔ̌mɛ bó ná dín, gbɔjɛ́ mɛ wɛ yě nɔ to te. Ní mi kpɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ tíin bɔ yě dín yi classe ɖěvo, yě ɖó 12, mɛ ɖó 13 de moyenne. Amɔ̌ ní mi gbéjé wěma lɔ kpɔ́n ganjí, mi ná mɔ ɖɔ wěma ɖé lɛ́ɛ tíin, xyá ɖé lɛ́ɛ tíin, matière ɖé lɛ́ɛ tíin, yě ma ɖe ɖó 10 ɖé nɔ ɖó bó nɔ dín lɔ. É bɛ́ ɖɔ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ, yě dín ɖó, amɔ̌ yě redoublé to wě énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, to wěma matière énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, mi jaale. Gbɔjɛ́ ɖé mi te, mi gbéjé kpɔ́n, étɛ́ wɛ yě ma mɔ do ná a? Nǔ e yě ma mɔ do ná to xwe ɖě wá yi lɛ́ɛ, yě ní mɔ do ná bǐ akpó bɛ́ xwe yɔ̌yɔ́ ɖěvo. Mi jaale. Ma ka ɖɔ mlɔ́ mi zé vǐ lɛ́ɛ bǐ ní to wěma kplɔ́n gba o, ayo. Ní yě da ayihún ɖagbe lɔ ní, amɔ̌ yě ní jaale bó kplɔ́n wěma kpɛɖé. Ɛn to ní e zé gblo kpó étɛ́ kɛn wa we nǔ mɛ jɛ́n te. Ɖó ní vǐ lɛ́ɛ da ayihún káká ní azɔ̌mɛ bɛ́, yě mɔ nɔ bɛ́ ganjí, nɔ bɛ́ titi titi. Ɖíe ka tititi bayi, mɛ ɖé lɛ́ɛ to nukɔn bó to yi. Yě ní gbéjé wěma lɛ́ɛ kpɔ́n, étɛ́ yě ma mɔ do ná. Ní e zɛ nɛ́ go yě ní da ayihún bó mǐ lɛ́ɛ sú mǐ dó ayihún da nú mlɔ́ bayi bó to yě ní kplɔ́n ní kpɛ́kpɛ́ lɛ́ɛ. Énɛ́ vǐ mǐtɔn yě ná dín, ɖó nǔ ɖaxó ɖě mǐ ɖó to lɔ mɛ nyí vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖó vǐ égbé tɔn lɛ́ɛ wɛ nyí mɛyitɔ́ sɔ tɔn, yě ná dɔn to mǐtɔn sɔ yi aga. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ e nɔ tó jí bó nɔ gbejí nǔwiwa mǐtɔn é xɔ́mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó gbe mi ɖésú, mi kplɔ́n nɔ tɛgbɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ gbe ɔ́ bó dó mi sea. É ná cɛ́, mi kúdó te bó kúdó yɛ bó kúdó tóɖó mɛ, nǔwiwa mǐtɔn Fɔngbe gan 1 xó jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é yi tɛ nú égbé sea, mi á nɔ ɖagbe.